रेखा। हाँ माँ। बेटी, आज तेरी ननद आवगी। अच्छा री माँ, ए माँ बहुत बढ़िया जी बे। आज बाज आपणे काम ने संगवा ले, फेर बोलिए बतला रही है, फेर तो खाणा ही दाणा तो लगा बेटी। ना माँ, काम तो मन्ने डांगरा का कर दिया, पोछा झाड़ू कर दिया, बस कोना खाणा है। तू न्यू करिए, वो ल्या दे रवा और नमकीन, बिस्कुट और बरमा थोड़ा पनीर ल्या दिए। पनीर ले आऊंगी, अर काजू बादाम भी गेरिए हलवे में। गेर दूंगी माँ, और सारी चीज ल्याऊंगी। और चूरमा भी बणा देंगे। चूरमा भी बणा दिए। हाँ, ना। वाही बात से बेटी, नया नया से, बढ़िया बढ़िया चीज म्हारा तो बनान का काम से। ना, पर माँ, के म्हारा रोज रोज आवे है। मन से। हैं, और के म्हारा लाख और से, फिर एक से। एक से बेटी, और फिर एक बात बताना, सुसराड़ में तो खाणा दाणा की देख होया करे। और तो मैं ले आऊं अर अपने काम ने तू निमटा ले। ईब करया मामा ने, ठीक से ना? आज और तू किया? तड़के ही फोन आया, ने कमीन ने काल भी ना करया। फिर आज तो डटती होगी। फिर मैं तो न्यू कहूं थी, बेटी डट जाइए हफ्ता 10 दिन। हाँ। बोली, ना माँ, डटूं तो कोना, मेरा जी उठ रहा है, मिलन फेटना होगी बस। चलो, जब माँ आ ज्यागी, मिल फेट के चली जागी। अर तो मैं ले आऊं बेटी। ना, ठीक से बरमा। ये देखिए, मेरी नणद आवगी, हैं, अर ननदोई आवगा बे, मैं तो कति इतनी सेवा पानी करूंगी, कति याद रखेगा। अर बेबे नणद के रोज रोज आवे है, के बेरा क्यूकर आ जाएगी, अर बे बढ़िया तरिया सेवा पानी करूंगी। ल्या, पहल्या तो मैं, है ना, सब्जी चीर लूं। आधे गाम में हांड्याई, कित्ते नी मिल्या पनीर, अर न्यू कहेगी, हे री माँ के खोडन आई सै। आए, वाई बात सै, न्यू भी डर लागे कुछ ना लेगी अर ते उल्टी खंदावगी, अर इब ना पाया, छो में इब आवगी, वार भी ला आई, अर बेबे मिल्या बी ना पनीर। ले जी जी कोई ना, अपने घरा पाड़ेगी तो पाड़ लेगी, ना तो दो सब्जी और कम बना देगी। आए। ए माँ ले, सब्जी तो बणा दी, देख के बढ़िया महक आवे से। आए बेटी, हाँ। वो तेरा पनीर तो ना मिल्या, और ले ये बिस्कुट अर ये धर ले नमकीन। ए माँ जी, कोई बात ना, ना मिल्या तो दूध से, मैं पाड़ द्यूंगी, नींबू गेर द्यूंगी, टाटरी गेर द्यूंगी, घरां ए बण जागा। ओहो, ठीक से? मैं तो यहाँ डर री थी। ना। कुछ ले बेटी, पूरे गाम में हांड्याई बूझती बूझती, पनीर चाहिए, पनीर चाहिए, पर गाम में हम कित पनीर पावें थे। सोची टाइम बच जागा, मैं घरां ए पाड़ दूंगी, तू चिंता ना करे, ठीक से? बेटी, वो न्यू कहा करें, घर में दूध पानी हो तो किम्मा बना ले। मैं हलवा बना दूं पहले, और फिर बना दूंगी। बना दे, बना दे बेटी। हाँ, ये देखी इतनी चाली से, और ना तो थोड़ी सी चढ़ा ले तो मन्ने भी बनाना, करना, करवाना मुश्किल हो जा। भाड़े तो देख, आगले पाछले की इज्जत और खानदान, भाई, बढ़िया संस्कार दे रखे। आए आदमी की ना देख के चौड़ी हो जा से। और बेबे वाई लक्ष्मी हो से, जो आए मेहमान की बढ़िया तरिया संभाळ कर दे, अर जी जी राजी बोल पड़े। अर वाई बात से, संभाळ तो बढ़िया कर दे, तोड़ी टूटे ना, ना बेबे, भगवान की दात है, लक्ष्मी आ रही से। हाँ, ये एक तो म्हारा वखत था, छोरी सासरे तो चली जांती ना, छह महीने बिना, साल बिना सासरे नहीं आया करती उल्टी। अर एक ईब यो टाइम देख, फोन कर दिया, माँ, डटूं नहीं गी। अरे, शर्मांती ए कोन्या, बटेऊ ने तो समझाई दियू, पर बेटी ने के कहूं? अक ना बेटी, डटूंगी। ए बेबे, वाई बात से, सुथरी ढाळ खाओ कमाओ, माँ बाप कतिया इसी माँ। शांति से। ए बेटी, आ गी। हाँ माँ। ते वो किधर? आजा। वो तो बाहर ही रह गया, शर्मा गया। शर्मा गया, ये मेरी माया। हाँ, ठीक से। वाई बात से बेटी। नमस्ते बेटा, नमस्ते। लद्दो बद्दो। ए बेटी। हाँ माया। चाल, इन्ने तो बाहर परे ने धर ले। इसमें मिठाई से माँ। हाँ, तो रसोई में ले चाली। अरे सूरज, बैठ जा आड़े। ठीक से, आई लोट जा, चाल, आपा चाल लांगे। लोट जाओ। मेरी भाभी कित है? रसोई में मंड री से बेटी, वा तो तड़के की, तेरा फोन आया से ना। ले बेटी, इसा उमाया चढ़ रहा से जणू ब्याह का सामान बनावगी, यो बना दियो, यो कर दियो, यो कर दियो। बल्कि ना मन्ने के तावा था करना, ये ना नई नई वे आवे है ते बणाणी। या तो पिज्जा बना दे। मन्ने एक दिन फोन पे न्यू बोली, भाभी आजा पिज्जा खवाऊंगी। मैं कहा, बोली और मने बर्गर आवे, पिज्जा आवे, मटर पनीर ते ले बना ए लेवे से, हैं? के बेरा नी के ना के सटरम पटरम बताओ। ये पढ़ी लिखी का फरक से बेटी। घणी पढ़ रही से। और एक आधी चीज ना हो ना, और तो कई बार मन्ने वो फोन भी चलाए दिखे है। उसका तो सीख लेती होगी। सही कह्या माँ। म्हारे वक्त कारी का तो बेटी दिन रात का फरक से। ए माँ चाल, इन्ने लोटण दे, न्यू कोए बी आड़े तो गाण लागी सारी बात। चल, चल, चल। मैं तो जब उठ ली थी। मन्ने लाली बात था ना, मेरी गलती बता दी। ननदोइया राम राम है। राम राम है। ले चाय पी लो। अर ठीक सो? हाँ, ठीक ठाक है। और सफर के सहारे तंग तो नी होए? ना, कति तंग नी। और आपका परिवार? परिवार भी कति माँ मौज में से। अच्छा। कति ठीक है, आपने देख के हुई राजी। हाँ, और इसा बढ़िया परिवार मिल रह्या। चलो, बढ़िया बात है, ताके तकने चाहिए। हाँ, न्यू बताओ, ईब आप ते के बना दूं, के खाओगे? बनान की मैं नो सोच रहा था कि चा पाणी में के खांदा, कि वो बना लेना है, और तो वो कढ़ी चावल बना ले। कढ़ी चावल भी बना दूंगी, ये तो वो कर ल्यो, खा ल्यो। अर सुनो, नहीं, नहीं। मेरी भूख मर जागी, फिर ले जाए ना। फिर ठीक से। फिर कढ़ी चावल बता ना तो, ये के मजाक करे आप? बटेऊ के ये खाया करे। मेरा आज जी कर रहा खाने का। देख, चूरमा बना राख्या, छोले बना राखे हैं, पनीर की सब्जी बना राखी और चूरमा बना राख्या। बटेऊ तो ये खाया करें। देख, मैं तन्नै नो बताऊं, जब मैं बाहर रह्या करदा ना, अच्छा। जब ते मैं एक टाइम ते चावल खाऊं, ठीक है? मेरा देख, चावल खाए बिना जी नी लागदा, बेटी, मन्ने चावल घणे बढ़िया लागे। तू न्यू सोच के ते ना रह्या, सालां गेल मजाक करना सै, हैं? मैं सारी चीज बना रही हूँ। मजाक ना कर रह्या। साच्चे खागा? हाँ। अच्छा। मुझे बता दी, मैं चावल खाए बिना मेरा भूखा कोई ले जी, पहले दूध तो ले दूं, चाय ना पीता ते। ठीक सै। दूध भी रहण दे, भूख मर जाएगी मेरी। ठीक सै तो, ईब बनाई। आए बता दे, मन्नै कितणी खुभात करी, कितै हलवा बनाया, कितै चूरमा बनाया, पनीर आली सब्जी बनाई है। अर बेबे बेरा ना किसा है यो बटेऊ ते। आए बेटी। हाँ माँ। ए तू ई मक्की तो बढ़ गई है, तो तन्नै तेरा जी करै था, तै फेर बणा ले। ए माँ, मेरा जी कड़ै करै है, मीनाक्षी के बटेऊ का जी करै है। मैंने बोली, मखा ल्या, मैं रोटी बना ल्याऊं, मखा के खागा? न्यू बोल्या, ना, मैं कुछ ना खाता, मेरे ताईं तो कढ़ी चावल ल्या दे। कढ़ी चावल खागा? बता, न्यू भी को खाया करै माँ? आए मन्नै तो बेटी खुभात करी, इतना सौदा, रसोई भरी, आए यो के कौन खागा? न्यू कर तू बेटी। हाँ माँ। इतने कढ़ी चावल बनावै ना। हाँ। इतने यो चूरमा, यो जो सब्जी बना राखी सै, पहले ये खुवा दे, चालती हाण फिर कढ़ी चावल खा लेगा। ले पर माँ, मैं तो न्यू कर द्यूंगी। हाँ, इन पाच्छै बनाइए बेटी। हाँ। अर न्यू करिए, कुकर में ना बणाइए बेटी। और माँ? फिर खुल्ले चावल बना, कढ़ाई में। अच्छा। ले, कढ़ाई में बना दूंगी। हाँ। पर माँ। अरे, अरे, मैं वा रांधू सूं, कढ़ी। कढ़ी। हाँ। माँ, जब कढ़ी चावल भी को खाया करै? बटेऊ ते चूरमा अर बरमा ये बढ़िया बढ़िया, इस्तै अच्छा पिज्जा मंगा दे और कुछ कर दे, हैं। तो कढ़ी चावल भी खाया करै? बात है। इनकी समझ नहीं हो जाना ना, तो हलवे तै अर खीर तै बढ़िया कोई नहीं है। अर बटेऊ की वो ससुराल में खाणा है। जी जी भी का कढ़ी चावल, जी करै सै बना देंगे, म्हारै तो घर के चावल। माँ, सै घर का तै। वो होएगा। माँ, ये सै बेसन तै। पर न्यू कह्या करै, बटेऊ की तै उठ बैठ हलवे तै होया करै। कोई ना, न्यू कर, पहल्यां दे दे तू हलवा, अर फिर ये भी बना द्यांगे। ठीक सै। कढ़ाई में तू ये बना, अर मैं हारै बनाऊंगी बेटी, काची पाकी रंधेगी गैस पै तै। ना। ठीक सै। पहल्यां मैं हलवा दे आऊं तै माँ। हाँ, दे आ बेटी। ठीक सै ना, माँ। मैं इधर तैयारी करूँ कढ़ी रांधण। ठीक है माँ, मैं ईब दे कै आई। ये जले तो ताता सै। इसनै मांज ल्यूं पहले। दे रहा ना भाई यार, तो नेट भी ना चालता रै। कतिए रेंज कोन्या। सूरज। खाना आ गया। ले, गरमा गरम हलवा खा ले। हलवा? हलवा तो मैं कोन्या खांता। क्यां तै? बटेऊ तो खाया करै, थोड़ा सा खा ले, सोण सा कर ले। कोना खांता। यार, इतना जी कोना लाग रह्या, नेट भी ना चालता, हैं? के हो ग्या? के बाज्या के भला? रेंज में प्रॉब्लम रहै है अड़ै। रेंज में प्रॉब्लम रहै, मैं तो जब भी आऊं या चालता ए कोन्या। फिर म्हारै के तू कई दिन डटै सै, कोई ना। अरे ले जा इसनै, कोना खांता, मन्नै के कही थी? फिर चूरमा ल्या द्यूं ते? अरे मैं कुछ ना खांता। पूरी भी तार राखी है। ए साळन, मान जा, पूरी पारी मन्नै कुछ ना चाहिए, मन्नै चाहिए चावल। ठीक है? अच्छा, ठीक। मैं कुछ खा ल्यूं, म्हारा पेट खाली रहै सारा ए म्हारा। अच्छा, चावल तै ए भरै है? चावल तै ए भरै है। देख, मैं ते न्यू ए सोच रही थी, मखा भाई, नया नया बटेऊ है, बढ़िया तरियां सेवा पाणी करै, और तो बटेऊ की तैयारी होया करै। ठीक सै, तो मैं ईब बना द्यूं। ठीक है। ठीक सै, इब 10 मिनट रुकिए, इब लाई, ठीक सै? ठीक सै। ये रहा ना, जब न्यू कह दी एक चावल ल्या, तो चावल क्यों ना ल्यांती? कदे कुछ ल्यावै, कदे कुछ ल्यावै, दिमाग खराब कर रहे हैं, जान हो रहा हूँ करा। आए बता, किसा ए हो नणदोइया ते, क्यांहे भी खाकै राजी कोन्या। भाभी। हाँ मीनाक्षी। के हो गया? मैं न्यू बूझूं हूँ, तू राजी तै है ना सूरज गेल्यां? हाँ मैं तो राजी सूं, के हो गया? कुछ बात हो तो बता दे मन्नै। ना, कुछ बात होती तो मैं बताऊँ ना। देख, माँ आगै ना बता सकती तो मैं ते तेरी भाभी हूँ ना, मेरी गेल्यां बांट ले दुख सुख नै। हाय, ये दुख सुख, मन्नै ना बेरा मन्नै कौन सा दुख सुख हो रह्या है? और भाभी तन्नै बेरा चाल ग्या मन्नै कौन सा दुख सुख हो रह्या है? और फिर तू बता दे मन्नै किसा दुख सुख? अर फेर तू न्यू बता, यो जाट का कोन्या के? हाय भाभी, या के बात कर दी, तन्नै कती चाला ए पाड़ दिया। यो जाट सै, तन्नै क्यूकर लाग गया जाट कोन्या? हाय बता, धूमधाम ते ब्याह हो रह्या, सब कुछ हो रह्या, माँ नै टोह राख्या, माँ दूसरी जात कै मन्नै क्यों ब्याहवैगी? खैर बात तो या भी ठीक सै, फिर तू न्यू देख ना, वो तो चावल मांगै है। देख, तड़कै 5 बजे लागी थी सब्जी रोटी कै, कितै चूरमा बनाया, कितै हलवा बना। देख पहले तो लेगी चा बिस्कुट, उननै भी नाट गया कि ये ना खाऊं। अच्छा। फेर ए मैं हलवा लेगी। अच्छा। इसनै भी नाट ग्या। मैं ते न्यू ए सोचूं कि ले भाई बढ़िया तरियां उठ बैठ कर दें बटेऊ की। हाँ। पर यो तो बेरा ना चावळ चावळ का रट्टा लगा रया है। ना, उत्ते यो ठीक से, ठीक इसी कोई बात ना से भी जाटे, तू दिक्कत ना माने। ले मैं करूँ सू बात, अर मैं कती राजी सू या, मेरी चिंता छोड़ दे। कोई बात ना, भाभी ने तो है करे हैं? बस मन्ने एक तो आधी होया होई। करे जी ने ना होती सुहान, पर मन्ने बेरा तू मन्ने घणे प्यार लाड ना करे से। मीनाक्षी, म्हारे तो तू एक छोरी से, हाँ। तेरी ए चिंता ना करेंगे तो फिर म्हारा के फायदा हो गया? ना, मैं तो, हैं? खूब काचे काट रही हूँ, मेरी कोई टेंशन नहीं है। ले मैं एक बार करके देखू सू बात। चल ठीक से, तू बात, हाँ, कर ले। ठीक से। अर इतने मैं बना दूँ। तो जरूर खाऊंगी हलवा और चूरमा। इतने मैं नणदोइया ताई चावळ छोंक द्यूं, ठीक से ना? हाँ, छोंक दिए। हाँ। छोंके तो ना, वो धोळे बणा दिए। माँ न्यू कहती छोंक दे, बढ़िया बनाएंगे कढ़ाई में। छोंकण में तो वे आलू उल्लू के ना खावे, आलू मटर उसे के। बनावांगे। हाँ, उसे बणा दिए। कती राजी करके घालांगे। हाँ, जीरा जूरा मत गेरिए, ना, ना ठीक से, ठीक से। आए बता, इतनी चीज बने पाछे तो खा ते लेवे, तो चावळा का रट्टा राख ले, कह के देखू। देख, क्यूकर सोण लाग रह्या से, सासरे सोण आ रह्या था। और क्या करूं? न्यू बता। न्यू बता, तेरे ती हलवा आया, क्यों ना खाया? चा पाणी आया, क्यों ना पिया? न्यू बता। न्यू बता, सोऊं ना तो और क्या करूं आड़े, हैं? फिर? कोए सा ना तो मेरे धोरे बैठता, ठीक है। अच्छा। हाँ। फिर मैं तो माँ धोरे बैठी थी अर वा बिचारी काम कर लाग री से, अर मेरा भाई तने बेरा आड़े रहता कोनी, बाहर जा रहा से, अर मैं माँ ने भेजूंगी वो। माँ ने, ठीक, भेजूंगी। बतला लेगी। फिर वे चावल बण गए कि ना बण गए? डट जा, आड़े तो डट जा तू, चावळा ने घरा भतेरे चावळ खावे से तू, ठीक? आड़े तो डट जा, सासरे में आ रया से, फिर क्यों मेरी बेइज्जती करवावे से? वो तो आड़े चोखा कोई पड़ोसी ना आ रया। सासरे में आ रया ना, कच्ची रिश्तेदारी में तो ना आ रहा। ठीक है। चोखा कोई पड़ोसी कोन्या, ना के कवे इनका बच्चे चावल खावे से। कि वे मेरी भी राख ले, अपनी भी राख ले। चावल में के कमी है, खाणे की चीज कोन्या? चावळ घरा खा ले, घरा मैं के बनाती कोन्या? तेरा राजमा चावळ न्यारे, कढ़ी चावळ न्यारे, दाळ चावळ न्यारे, नमकीन चावळ न्यारे, हैं? ना बनवाने। ए राम, मैं नाटी सूं, हैं? पर जो मिल जा ना। नाटी भी कोन्या, लेंदे भी कोन्या। देख, मन्ने भूख लाग री, मेरे पेट में चूहे कूदण लाग रे। अड़ै छो में ना आवे, तेरा घर ना से अड़ै। मेरी माँ ने, छो में ना। मेरी माँ ने बेरा चाल गया ना, मेरी लाडली पे छो में आ रया से। बात सुन ले। हाँ। फेटली होगी। ना, कोनी फेटली। ठीक है। खाया तो कुछ भी कोन्या मन्ने। मन्ने खा लिया। फिर तू तो तू भर ले जा। ठीक है, तू तो, मैं चाल लिया करा। बैठ जा, बैठ। तू तो बैठ जा अड़े, क्यों ड्रामे दिखावे है? ऊपर कर ले पां। बैठ जा अड़े तू, क्यों ड्रामे दिखावे है? खा लिए, ये भर लिए जेद ने। भिजवाऊं तेरे चावल। भूख लाग री है बैरने। ठीक है। तू बेइज्जती करवावेगा, अर वा तने करवा दी, ठीक है? और कुछ नी खाना, बस ये चावल, चावल। जित भी जा अपनी नीत दिखा देगा चावल की, हैं? न्यू बता, घर में खा ले, बाहर तो कम ते कम न्यू शर्मा ले, चावल क्यूँ मांगू? हलवा, इसा स्वाद हलवा बना रहा है कि कति घी तैरन लाग रहा, चूरमा बना रहा। जब तने न्यू बेरा, अगर मैं कुछ भी खा लो, पेट पाड़ना जरूरी है के? अगले मैं सब कुछ ठूंस लूं, अर चावला बिना मेरा पेट नी भरा। मन्नै तेरा बेरा से, किते जीमण भी जा ना, उड़े भी ना चावल घाल के खावगा, जलेबी लाडू किसे ने नी देखा। जब चावल, चावल, चावल। इधर चावला ने मैं तो कति खा ली, अरे तेरे चावल ही आवेंगे, भर लिए जेद ने। जा ने, क्यों थूक बगाण लाग री है आड़े मेरे ऊपर? थूक तो बगाया ना, जब बगा दूंगी ना जब बेरा चाल जाएगा, ठीक है, हाँ। घणा बोले है। हाँ, बोल रहा है। जो मिल जावे, उसमें शांति करके खा लेना चाहिए। मेरी भाभी बिचारी के सोचती होगी? बैठ जा, मैं जा सूं। बस नखरेबाज। चाल दे तो भी ठीक है। देखे ना, मन्ने तो इशारा लागे, मैं इनका चावल ना रह रही हूँ। ये बेटा। माँ जी। मैं भी काम कर लागी। वो कढ़ी ना बनानी आवे बेटा, हारे पे बनाई। अजी जी, गैस पे तो कच्ची पक्की रह जाएगी। हारे पे बनाई है? हारे पे बनाई बेटा। जब बता इतना टाइम लाग रया है। ओ बेटा न्यू बता, मीनाक्षी काम ठीक करे से? हाँ माँ जी, कति सारे काम ठीक कर ले है। बता दिए बेटा, हम वे माँ बाप नहीं सा, अब हमारी बेटी न्यू नहीं करेगी, हमारी बेटी न्यू नहीं करेगी, मेरी बेटी। काम का प्यारा हो से बेटा, चाम का प्यारा नहीं। ना माँ, काम में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बेटा बता दिए, कदे तेरी माँ की सेवा ना करे, बाबू की, अरे, फ्रेंड में, नदान बुद्धि में बुराई ले तो बेटे पहले बता दिए, तो फिर बालक ने समझा के खंदा। ना, ना, माँ, कति क्याहे में कोई कमी नहीं। म्हारे तो मेरी मानो का आग्रह है, तो म्हारे भगवान आई से। ठीक है। आज नहीं मीनाक्षी जिस दिन ते आई है ना, उस दिन ते म्हारे बस न्यू सब क्याहे की मौज हो रही है, माँ। तेरे मुंह ते ये बात सुन के बेटा मैं घर ही नहीं आवे। एक न्यू आवे, कह दिए उसने, गोबर को हाथ नहीं लानती, फलानी एक ना लानती। बेटे उन माँ बाप की कोई जिंदगी नहीं। ना, ना, कति क्याहे मेरे उस बालक की कोई दिक्कत नहीं। कोई जिंदगी नहीं, जो काम का टटल है, जीमता ही मर गया वो तो है। मेरी माँ तो बीमार रहा करती ब्याह ते पहला, इबे भी कति माड़ी भी नहीं रहती। वो न्यू कह्या करे बेटा, मन मिल जा ना सासू बहुआं के, तो घर सुरग हो जाता है। अर ये संस्कार दे राखे बेटा, मन्ने काम की बुराई ले ली ना बेटी, एक दिन नी डांटूंगी अर ना तेरी मात लेंगी, अगले की लेंगी। हाँ, काम पर बुराई नहीं लेगी, उड़े तन्ने कोई मार देगा, कोई खाण पीण ना मिले, वो बता दिए, वो हम उन्हें कह जांगे। अरे बेटे, वाए बात सै, खाण पीण की तो तेरी माँ इतनी बढ़िया सै, कदे मेरी बेटी न्यू नहीं कहवै अक यो घर में चीज ना मिलती। ले नंदोइया, कढ़ी चावल। ओहो, लिया हे। हाँ, इब खा ले पेट भर के, खुश हो जाएगी। ले, अणी चम्मच ने ते ले जा। ए बावली बेटा, चम्मच गेल खाया करे। ये ले कढ़ी है। चम्मच गेला मन्ने खाण ना आवे। और क्यूकर खाओगे? बड़ी चम्मच ले आऊं? ना, ना, ना। हाथ से खाने की आदत होगी बेटी। आए माँ, के बात के सै, पहला मानुआ ना खाया करते, येही बे स्टैंडर्ड में बढ़गे। हाँ, ये तो कती, पता नहीं कितना खाया कर दोबारा से। ये तो ना देखे। थोड़े और ल्याऊं के, कढ़ी ल्याऊं, चावल ल्याऊं? लिया, थोड़े और लिया चावल। और ले आऊं? हाँ, कढ़ी तो रह रही है। अच्छा। आए, देखिए इसका खाना। इसे तो देख कर भी दूर तक के? पता ना क्या कर रह्या है। जी कर गया के खाणे का? ना, ना, मैं ल्याऊं सूं चावल। हाँ, एक घर आए पाछे ते इसा हो जा सै। काकी, ताई, उनकी बहू, भाभी अर सब ते फेट लियूं कती। जी नी लागता ना फेटे बिना ते। भाभी। हाँ, फेट आई? हाँ, फेट आई मैं ते। आज्या, मेरे ते तो बतलाइए ना है तू, मेरे हाँ, जब ए बतला ले, न्यू बता। और तू न्यू बता। हाँ। उसकी चावल दे दिए के? दे दिए उस ताई। और यो सही करया। ना यो साका नी मिटा है कती भी चावल आला ते। बहुत भूंडा, यो तो कती चावलां के मारे मरे है। कोची, मैं ते न्यू कहूँ, घर आ जागा, यो आवे 10-10, 15-15 दिन में सै। घर आवेगा, मैं न्यू ल्हासा राखूं, आग्या, और नरी चीज बनाऊं। हाँ। 15-15, 20-20 दिन में ते जी ता करे सै। करे, सही बात है। कितनी चीज बना लूं, नाक तले नी आवे। बता। ना, मैं खीर भी ना खाऊं, हलवा भी ना खाऊं, न्यू भी ना खाऊं, चावल न्यू भी कढ़ी। और न्यू कहगा, कढ़ी चावल बना दे। मीनाक्षी, एक बात बताऊं? हाँ, बेबे, मन्ने तो बता। यो जाट लागता कोना, सच्ची बताऊं। के रेखा, तू भी ना कसूती है सै। देख, चावल हम भी खावां हां, हाँ, पर बढ़िया तरिया खावां हां, चम्मच ते खावां हां, पर ईब है ना, उड़े तो माँ बैठी थी, अर मैं देख आई ना, सारी कढ़ी न्यू घाल के, अर मैंने कोई, इसी भूंडी तरिया खावे, जणो बालक की लेटरिन, इसी तरिया हो रह्या, बस माँ का भी मुंह बन गया अर मेरा भी, ए है। बेबे, मेरे भी शुरू शुरू में न्यू होया करता। खाण का भी को वो है। होवे सै, शुरू शुरू में मेरा भी न्यूए मुंह बण्या करता। माँ। ए बेटी। आगी, आ बैठ जा। बैठ जा। आए मीनाक्षी। हाँ, माँ। तेरे बटेऊ ने ते खाण का भी सहूर कोना बेटी, मैं तो अद्दी की गल्ला खंदाऊं। ए माँ, मेरे बटेऊ के, छुटवाऊंगी बेटी। मेरे बटेऊ के न्यू पाछे मत पड़ो तुम। खाण खाण की तो देखी जा, ठीक, दोबारा भी इतने चावल लेगी मैं, वे भी खा गया। बेसहूरा सै बेटी यो, क्या यो तेरे पर सुख देगा? के माँ, तुम भी बटेऊ के पाछे पड़ गए। जब तुम मीनाक्षी ने ना बता, बेटी, देख, मेरे बात सुन, चूरमा ते हमने बणा लिया, हैं, पनीर आली सब्जी हमने बणा ली, और बेबे वो हलवा हमने बणा दिया, ये तो बना दिया, पूरी हमने तार दी। तू छोड़ ना। अरे बस ये खावे। तू बता, मैं ठीक कहूं सूं ना। कती सोकी सोका है, हमको ना उड़े वो ना बेटी, माँ, बेसहूरा सै तो। माँ, तू बावली बात करे सै, बेसहूरा है तो न्यू बता, मैं राजी हूँ, अर यो ना सुथरे ढाला भी खाया करता। ठीक है, एक दिन शुरू शुरू में मैं भी गई ना, जिब यो न्यूए खावे था, अर मेरे भी न्यूए आई तो मेरे आदत पड़गी। फिर यो ना न्यू बोल्या अक मैं बाहर नौकरी करूँ सूं, उड़े ना कई ढाल के बालक रहवें सैं, हैं? उन गेल रह रह, रह रह मैं उन्ने बरगा हो गया कती। माँ, या आदत तो छुटवा दे मीनाक्षी। और फिर बेटी एक बात सै। हाँ माँ। मियाँ बीबी राजी, के करेगा काजी। और मैं ते बात होगी। दूर में तो बैंडन की छां। आए माँ, फिर जब इसने अच्छा लागे सै, और तो हमारी नफरत माने के फायदा है? माँ, तू बुरा ना मानिए, मैं भी ना, मैं थाली में खाऊं, मैं भी न्यूए खाण लागगी। खाना मत खाया करे, और तू न्यू देख ले ना। और के? माखी भी ना बैठण दिया करती नाक पर, ईब या घोल के पीवै। और के। फिर देश उसा भेस। वो भी खवा दे ने उसने हाथां ते घोल के। ठीक सब। तो माँ, मैं तो राजी हूँ। ना, ये तो मेरा कोन्या था। तू राजी रह। और ठीक सै माँ, ठीक सै ना, मेरे तो छोह सा उठ रह्या। मेरे तो चावल घोलने रह गए, मन्ने तो दे द्यो। ले आई, ले आऊं तेरे ताई। और बेटी, चावल और ले, मैं सूट साट काढ़ दूं। तू तो चम्मच ले के खाई। हे भगवान। ठीक सै माँ। माँ, काळे रंग का जरूर दिए, मेरे धोरै काळे रंग के सूट कोनी रह रे। ठीक सै बेटी, काळे रंग का धरया होगा ना काळे रंग का। धरया सै बेटी। ठीक है। धरया सै। चल माँ, मैं भी खा ल्यूं। ना अच्छा लागै वो। हाँ। इसे दे दूंगी काळे रंग के। ना, तू मन्ने दिखा दे। आज। अक पहल्यां खा ल्यूं कि मैं। खा पी ले, फेर देख लिए। ठीक है, तू इतने काढ़ के ल्या, पसंद आ गया ठीक सै, ना तै फिर तू रपिये दे दिए, ठीक सै ना? ठीक है। अरे भाई, चाल। बेरा ना कती सारे शांत माहौल हो गया। हैं? के बात होगी? मीनाक्षी, देखा? हाँ, के कहो सो? चल है के? हाँ, चलो, बस मन्नै भी खाए सै चावल। खा लिए ना? हाँ, खा लिए। आज भर गया पेट? भर गया। माँ। अरे बेटा। अच्छा, चाल्लां फिर हम। ना, ना, एक दो घंटा तो डटो, इब भतेरा बड्डा दिन पड़ा सै। ए माँ, दूर जाणा सै और जा के फिर काम संभालना सै। हैं, न्यू बता। बेटी। हाँ, माँ। रात को ती मुंह टूट गया। हैं? फिर ना, माँ? ना, ना, एक दो घंटा मखा बेटी गैला और गप्पे मार ल्यूंगी। अब तू तो कती जीजी फोन पे मार लिए। कर ला रही है। जब तेरा तो गाजा था, ब्याह करण का लाग रह्या था, बेटी ब्याही जागी, ब्याही जागी, फेर जी ना लागेगा। अच्छा, इब तो मेरी बेटी ना रही, इब तो इसकी माँ की बेटी होगी, हैं? हाँ। वा होगी तेरी माँ। और? ना, ना, बढ़िया सै बेटी। पहलम सै माँ, तू फिर भी। बहुत बढ़िया सै। मैं पाप की, वा धर्म की। हाँ। बेटा रे, ले त्यारी कर ली तै। मन्ने तो त्यार कर राख्या सै बैग वूग, मखा आधा जांगे तो फिर ले बेटी। दे माँ। ए बेटा। हाँ, माँ। गाड्डी ले रह्या सै। हाँ। अरे तुम तो बाधे साझे पर देवो सो। हाँ। म्हारे घर के चावल सै, इतने चावल खाओ सो तो दो कट्टे गेर ले ज्या। चावल का स्वाद है, हाँ, माता जनता, जी। जनता को मान कटवा ले जाइए। नाट्या करे शुरू शुरू में, न्यू कह चावल तै स्वाद सै। ए बेटी, शर्माता भी कोनी। ना, ना, खाण की, लेण की, खाण की चीज की कोई शर्म नी होंदी। हाँ। जब और घलवा दे माँ। घर के सै बेटा, घाल ले। घलवा दे माँ। ए, तू अपनी भाभी गैला बात मारिए अर मैं भर द्यूं दो कट्टे। चल ठीक है, मैं गाड़ी मोड़ सा माँ। कर दे, मैं मेरी भाभी ने देख के ल्याऊं सूं। गाड़ी मोड़ ले। जाऊंगा मैं। डांगरां कानी चली गई मेरी भाभी। डांगरां कानी चली गई होगी, एक बै इसमें देख लिए। राम राम जी सारेयां ने, मेरे माता पिता समान बुजुर्गों और मेरे प्यारे साथियों को, सभी को राम राम। हमने यो जो नाटक बनाया था, एक मनोरंजन के लिए बनाया था। इसमें इसी कोई बात है नहीं, अगर जो किसी जाति पे वो करता हो, हैं, तो इसके बारे में बताओगे मेरी माँ? भाई, एक कॉमेडी नाटक है, मजाक के लिए बनाया है, बाकी खाने पीने के हिसाब से ला के न्यू नहीं करना चाहिए, यो उड़े का हो सका, उड़े का हो सका है, नहीं भाई। सारे के तो सारे खाने हैं और सब अपने हिसाब तै खावे हैं, और जो हाथ तै मजा हो ना, वो तो चम्मच चमचा तै एक आधे का पेट भरता भी नहीं। अपनी आदत हो। म्हारा नाटक पसंद आवे तो लाइक करियो, लाइक करियो, सब्सक्राइब करके बताइयो कैसा लाग्या, और भाई, शेयर जरूर कर दियो। और मीनाक्षी, जो कमेंट करो हो, उन तै हम बहुत खुश हो जा हां। बाकी जो नाटक में गलती हो है, वो जरूर बताया करो, हम उसने दूर करन की कोशिश करेंगे। और मेरी तरफ तै भाई, बच्चां ने प्यार, बिचलां ने आशीर्वाद, और मेरे तै बड्डां ने राम राम। भाई, म्हारा नाटक पसंद आवे तो दबा के शेयर कर दिया करो। मीनाक्षी। हाँ जी। कमेंट आलां के नाम पढ़ दे बेबे। इतने बढ़िया बढ़िया कमेंट करै हैं भाई, हम बहुत खुश हो जाए हैं। नाटक का नाम है अमेरिका जाने का सपना। संतोष देवी, नितिन हुड्डा, श्याम हरियाणवी फिल्म, मोनू, संजय, मोनी कुमारी, मीना वर्मा, अनीता रोहिला, नरेंद्र सिंह, डबास गेमिंग, सीमा तोमर, मनीषा मान, भूमि, नरेश फैमिली, छोरी हरियाणे आली। बहुत बढ़िया कमेंट करें बेबे, न्यू कमेंट करते जाया करो, म्हारा हौसला बढ़ जा है। जितने मतलब कमेंट में अच्छाई बुराई बेरा लागे ना, उस तै म्हारा हौसला भी बढ़ जा है और म्हारा मन भी और तरक्की करन ने करे है। भाई, नाटक पसंद आवे तो शेयर कर दिया करो। राम राम। राम राम।